استان جگر مول کیک۔ درد جدائی نا اونا است مول کیک۔ بریک استان یاد، بریک یاد استان جگر مول کیک۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، گدان براہوئی نا تمام ہروک بنوکا سنگت آتے اسلم شاکر نا سلام مرے۔ ناظرین، اینو ننا گدان ٹی ننا مہمان ءِ محترم جناب حنیف تبسم صاحب۔ تو حنیف تبسم براہوئی ادب نا اسہ شاعر اسے۔ ننا است خواہس کہ نن اینو اوڑتون مچے حال احوال کین اور اوڑان اسہ جوانو ہنینو شعر اس بنن۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ محمد حنیف صاحب، نی براہوئی ٹی شاعری کیسہ اور شاعری آن علاوہ نی انت کاروبار کیسہ؟ نا تعلیم اخس ءِ؟ ننے ہندا بارسٹ ننا ناظرین آتے مچہ پاس اور داسہ نا کہ ارے ذرائع معاش، مطلب نا کاروبار انت ءِ، نی پین انت کننگ ٹی اس تعلیم آن علاوہ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تعلیم ایف اے کرینٹ، غریبی نا وجہ غان مستی خواننگ کتون۔ اور خواجہ پارینس، مونی ہمیتان با انت کننگ کپنہ تہ خواننگ ہمیتان با داسہ مزدوری کننگ ٹی ان۔ ہندا مستری ءِ، بلاک ملاک دہن اینو پین خاصو معاشی اف انتس۔ اللہ خیر کے۔ بھاز جوانو گڑاسے محمد حنیف صاحب، روزی کننگ ہندنو گڑاسے۔ تعلیم تو پارہ کہ انسان نا مسٹمیکو خن ءِ، لازمی اف کہ اسہ بندغ سے تعلیم مس اودے سرکار نوکری تے یا سرکاری نوکری اس مرے۔ تعلیم کہ ارے انسان نا مسٹمیکو خن ءِ۔ تعلیم آن کہ ارے انسان تینا شر گندہ ءِ پہہ مریک، تعلیم آن انسان تینا پہچان مریک، تعلیم آن انسان تینا چنکا نا چنکی ءِ چاہک، بھلا نا بھلنی ءِ چاہک، ایڑ ئنا ایلم نا، سیال ئنا، رشتہ دار نا، عزیز نا، کل ئنا عزت و قدر ءِ کننگ چاہک۔ دا بھاز جوانو گڑاسے۔ اور کل آن نا بھلا خوبی دادے کہ نی مطلب اگہ ایف اے کرینس، مطلب دا ٹائم آ تا نی 12 جماعت پاسس، پدا ہم نیٹی مطلب شک افک، نیٹی فخر افک، نی میار کپیسہ، تینا روزگار کننگ کہ نی کہ ارے تینا روزی ءِ، تینا اُرا ءِ چلیفنگ کہ نی مزدوری کیسہ۔ بھاز جوانو گڑاسے، اللہ پاک نا روزی ٹی برکت شاغے، اللہ غان امید ءِ کہ اللہ پاک نا دے تے آسان کرو۔ اور نن بنگنن نی براہوئی ٹی شاعری بھی کننگ ٹی اس، دا ہیت حقیقت ءِ؟ جی او۔ بس ہندا است ئنا درد مرد آتے تینا ہندا لوز آتیٹ پیش کینہ پین خاصو۔ بھاز جوان ءِ۔ گڑا ننے، ننا ناظرین آتے نی اسہ جوانو شعر اس، ہرا کہ نا شوق ءِ، ہرا نی تینا است اٹ ہرا شعر مطلب نا جند ءِ پسند ءِ، ننے ہمونو اسہ شعر اس بنف۔ دردا جدائی نا اونا دا است مول کیک۔ واہ۔ دردا جدائی نا اونا دا است مول کیک۔ بریک یاد استان جگر مول کیک۔ واہ۔ ہنا خن تا روشنی مس بے نور زندگی۔ واہ۔ ہنا خن تا روشنی مس بے نور زندگی، مس جدا کنا پھل مس بے نور زندگی۔ واہ۔ بریک یاد استان جگر مول کیک۔ واہ، واہ، بہت زور۔ دنیا نا درد غم تے کنکے الا ہنا، واہ۔ دنیا نا درد غم تے کنکے الا ہنا، زندگی ءِ دن غم تیٹی خلا ہنا۔ واہ۔ ہوغفک است پائک جگر مول کیک۔ واہ۔ ہوغفک است پائک جگر مول کیک۔ بہانہ بجلی نا لکھوک ہندن ئس۔ بہانہ بجلی نا لکھوک ہندن ئس، فیصلہ آسمانی لکھوک ہندن ئس، فیصلہ آسمانی لکھوک ہندن ئس، بریک یاد استان جگر مول کیک، درد جدائی نا اونا است مول کیک، بریک استان یاد، بریک یاد استان جگر مول کیک۔ واہ بھائی۔ کنا خیال پائے کہ دا نا بھاز دردی ءُ بھاز تکلیفی ءُ نا است آ ہندنو تکلیف اس گدرینگانے کہ نی دا شعر ءِ لکھانوس اور کنے ہندنو محسوس مریک نی دادے تینا خاصو اسہ انت مقصد سے آ لکھانوس، دانا بارسٹ مچہ پاروس دا شعر ءِ نی دیر آ لکھانوس اور داٹی نی وضاحت کننگ ٹی اُس کہ بہانہ بجلی نا مطلب ہندانا بارسٹ مچہ نی ننے انت کروس کہ نی دا شعر بجلی انت مسنے، انت مسئلہ سے اور دا شعر ءِ امر نی لکھانوس؟ دا بجلی کنا مار ئسکہ 7 سال ئنا، بجلی ہلک تہ اچانک، دا ہمونا یاد ٹی دا شعر ءِ لکھانٹ۔ جی ناظرین، دادو باوہ غاک ہرا کہ تینا اُست ئنا درد ءِ، تینا اُست ئنا بھڑاس ءِ ننے و نمے کل ءِ بنفنگ کہ او تینا شاعری ٹی بیان کرے۔ کہ محمد حنیف جان نا چنکو عمر نا بشتی ئس پاس تہ، معصوم ئس پاس تہ، 7 سال نا چنا ئس، ہرادے بجلی ہلکسس تو اونا او درد ءِ کہ ارے مزید بجائے کہ ہوغنگ نا، خڑینک نا تکلیف نا، اونا او درد ءِ تینا اُست ٹی، تینا قلم تو تینا کاپی ٹی نوشتہ کرینے اور ننے نمے بنفینے۔ ہنداتون اوار ای نمے آ اجازت خواوہ۔ دا چینل ننا و نما کل ئنا چینل ءِ، براہوئی گدان ننا نما کل ئنا گدان ءِ، براہوئی نا چینل ءِ مونی دننگ کے۔ نمے آن خواست ءِ اگر ننا پروگرام نمے دوست بریک تو کمنٹس کبو، لائک کبو۔ اگر دا چینل آ پوسکن ہرے تو کل آن مست چینل ءِ سبسکرائب کبو تاکہ بروکا ویڈیوک نمے اسکا بریر۔ ہنداتون اوار نن نمے آ اجازت خواہنہ، بروکا پروگرام اسکا، اے وخت اسکا اللہ نما نگہبان۔